Kawan-kawan ko. Ndak ngaroti awak apo maksud kawan-kawan ko lo. Ndak kolu malam bekok basobuik lo moam di kasu, sobuik bagai bekok nak batolu di kasu. Kolu malam bekok lambek baliak basobuik bagai kalilau, basobuik bagai munsang. Copek baliak bekok basobuik lo pungguang baremot. Oke lah kalau untuak uwang lah babini bekok. Kalau cando awak bujang mata ko, sapo yang kan mamasang baterai di pungguang awak? Kan aneh doh. Ah, ndak mokok bekok ah. Basobuik lah cando uwang gadi, basuang lo kawan ko pakai rok kadang gai. Ndak mokok malah cando uwang tino mah, pakai lah rok lai nyo. Mokok bekok koncang, mokok bekok mintak okok kek kawan bekok tawi ah. Atau ampek bungkui abih sai bekok kan. Ah, basobuik bagai lah cando kereta api. Jadi apo nio kawan ko kini? Itu yo. Ah, bekok nelpon cewek sabonto, nak PC cewek sabonto bekok, lah nengok lo kawan ke awak. Ha, patwal nyo kawan ke awak. Patwal siang malam yo nyo ke awak. Jadi apo kini nio kawan? Untuak kalian yang cewek-cewek ko, harus pandai pilih mamilih. Jan omo kalian digombal-gombal ajo jo kata-kata cinta. Jan omo kalian dirayu-rayu ajo jo kata-kata sayang. Apo-apo ketek bekok, "Sayang, aku rindu nih, jangan lepaskan aku. Sayang, aku kangen nih. Aku ingin berduaan sama kamu sampai dunia ini terbelah." Karopai, cubo dak angek pilado kambiu kawan tu. Cek piti ajo alun pandai lah ka cinta-ka cinta nyo kalian. Kalian salah konyang dek cinta tu. Ah, isuak-isuak apo ketek lai babantah, ah, dak dapek kan disobuik lai. Ah, makan lah cinta tu lai. Itu yang dapeknyo. Hanyo dulu perjanjian sinan tu. Ah, pokok ndak makan ano cinta doh. Ah, sinan tu tibo-tibo tu, ah. Atau ndak buek ano perjanjian malah kali sinan ko, ah. Ah, kalau lai amuah kau makan rumah mak kau den, makan rumah mak den, ndak apo juo lai. Ah, kok kadang, sanak, wang gadi ko ndak tapikia dek hati suci jo muko jonio lah, sanak. Dek apo itu kio? Bilo ado nio ajo lah bakek ka awak, ah, ancak ongak ka awak tu. "Sayang, sayang, aku pengen makan tujin campur rondap nih," nyo ka awak, ah, lombuik gigi podo lidah tu. Ah, kadang-kadang bekok lah digombal ajo awak tu. "Sayang, sayang, kamu tahu nggak perbedaan kamu sama mincik duyan?" nyo ka awak. Antuak jawab apa sayangnyo awak kan? Ah, kalau mincik duyan sayang siap dimakan lah dibuang, tapi kalau kamu siap aku makan, gak ada uang, kamu yang aku buang, nyo ka awak. Eh, terampa capal dek kau, eh. Ah, bekok tu, kalau ndak diikuik bekok-bekok tu, omo-omo tang si baku tembak gai, omo bagai tang si kapak tu. Ah, tapi kan dibopon. Itu tu memanglah tanggung jawab awak tibo kan. Ayo kalau ndak nio cano tu, ah, tahan je lah manjomblo sampai expire kan. Ha, atau ndak buek nasi tang rumah kok, ah, makan bodoh leh, cocok. Jadi sanak, satiap manusia pasti punyo pandangan berbeda tentang awak. Ado yang elok ke awak, ado juo yang buruak ke awak. Ado yang mancitong awak dari belakang, ado juo yang mancitong awak dari dopan. Contoh ajo lah bekok sanak, urang yang terlalu ikuik campur urusan awak bekok sanak. Masalah obuak, panjang obuak saketek bekok sanak, basobuik bagai awak cando urang dak berpendidikan, basobuik bagai awak cando urang dak sekolah. Ah, pendek obuak bekok sanak, atau botak obuak bekok sanak, ah, basobuik bagai cando tuyul, basobuik bagai cando tutuik pewok kuali amak di dapu. Bakorek topi bekok sanak, ah, basobuik bagai baguntiang dak sampai selesai lah, basobuik bagai baguntiang pas mati lompu. Babigennyo sanak obuak bekok basobuik bagai kuah sate taseak date tu, basobuik bagai kuah lontong taseak date tu bekok. Ah, jadi apo tu kini nio sanak kini ko? Batenjuak mah. Ah, bisa mandi agaknyo. Bang, mano ampek mandi siko, Bang? Oke, kami masuk dalam. Siko, ki ko. Mandi yo, sinan mandi yo. Oh, iyo mah, itu godang tu nah. Ah, aku bondo ko. Buek pamandi ko timbul lah dua malam. Kau dah sampai mandi pagi ko siko, ah? Godang yo sampai mandi pagi ko. Godang apo kau ji ko nah? Aduh, gusuk gigi yo, godang ni serius ko nyo. Kuyak muncung ko, ah? Ha? Payah ko, tuan. Borak ko. Kau ado HP di siko, ha? Sadar pun amat nyo. Ado HP di siko. Lo, Mak. Dak ado timbul siko lo, payah mandi. Tonton. Dak bohong amat mah lo. Yolah, dak ado pulsa ko. Payah mandi. Payah mandi. Payah ado timbul. Eh, bungak jiwa mah. Kadang iyo, sanak, omo nak manangih ka langik katujuah tan manengok ang gadih kini ko, sanak. Ndak lomo makan goreng tongak jo sambal pilado lacan nan dibuek dek amak inyo di umah lo. Apo-apo saketek beko, "Sayang, aku mau pizza sama KFC ni." Goreng bakwan dek kau, pucuak ubi ajo lah makan campua kambiang. Makan awak ajo ampera 6.000 nyo mintak KFC deh tu. Ndak takonang dek kau pelajaran SD dulu leh, kalau tubuah awak kau mambutuhkan sayur-sayuran. Ah, pizza ka pizza nyo kau. Boli pizza ajo dapek sayur sagoni tu. Tapi kan dibopon. Jankan pizza beko lai, kalau untuak urang yang awak sayang ko, goreng pisang ajo beko awak makan. Kadang sanak ado mangganjal di dalam ati ko tentang paratian wanita ko sanak. Contoh ajo lah beko, "Ya sayang, kamu lagi apa?" Nyo tu masuk lah ayam awak malah lagi mikirin kamu ni sampai talontang nyo awak kan. Atu beko tanyo lah, "Sayang, kamu udah makan?" nyo kan. Untuak jawab alah malah nyo awak memang iyo lah makan. Kok sabuik ano alun beko nak je kan antau nasi ka awak elo. Tapi yang paling dak masuk ano so dalam kikio ko yang sanak inyo manyabuik cano ko sanak ah. "Sayang, kamu jangan lupa makan ya," nyo. Eh, goreng kipi angin ni, nak kan lupo lo dah makan lo. Selagi ado di dalam tuduang ado sungka sodo ko mah. Atu beko yo, 5 minik sudah tu ditanyo lo ki awak aleh. "Sebenarnya sayang lagi apa?" nyo. Seakan-akan inyo kan dak picayo ke awak lo kan. Yo kalau sabar awak beko, untuak sabuik lelok malah lagi mikirin kamu lagi sayang nyo awak kan. Atu beko ah, seandainyo dak sabar awak kan sanak, naik tensi awak 800 koma derajat Celcius 5 kilometer kan sanak, untuak sabuik ajo malah leke sodang nekak polo ya kau kian.